Boukou dimoun panse ki kan nou koz Palestinn, zot panse ki Palestinn li enn pei kot ou kapav rantre, sorti. Me kan nou, dan Lalit, nou ti deside pou al dan Palestinn, nou ti anvi kone, be sa Palestinn ki sou lokipasion militer Izrael, ki anfet li ete. Avan mo ti al Palestinn, mo ti kone Palestinn anba lokipasion militer larme Izrael. Me mo pa ti kone ki li vle dir an pratik. Me premie zafer ki ou dekouver kan ou sey al dan Palestinn, ki apel teritwar okipe, se ou realize ki anfet ou bizin pas par Izrael. Izrael, pei ki pe okip Palestinn. Savedir ou bizin pas dan so laeropor. Ek si ou pas dan so laeropor, ou dir li ou pe al dan teritwar okipe, li pa pou les ou ale. Alor, pou ki ou kapav al dan Palestinn, teritwar okipe, ou bizin pas dan laeropor Izrael e ou bizin koz manti pou dir ki ou pa pe al Palestinn. Sa premie sok ki ou gagne kan ou sey rant dan, pou al dan Palestinn. Savedir pou mwa e tou lezot dimoun dan lemond ki pe sey al Palestinn. Me kan ou rant dan Palestinn, lerla ou trouve ki ete lokipasion. Savedir, tou bann akse a tou lavil, tou vilaz dan Palestinn, li okipe par larme. Savedir, swa so lantre ena enn baraz, swa ena enn baraz an ros ki apel bann checkpoint, bann blok. E savedir, ou pa kapav pran enn bis, savedir, pou bann demars ordiner, kouma pou al lekol, pou al lopital, pou al bazar, pou al get enn fami, pou al get enn malad, tou sa bann mouvman la, ou bizin fer li atraver sa bann checkpoint ki okipe par larme Izrael. Alor, sa deziem sok ki ou gagne kan ou rant dan Palestinn. Savedir, bann zafer liberte mouvman, li pa existe kan ou sou lokipasion militer.